Selamat pagi kawan-kawan semua, apa kabar? Semoga dalam keadaan yang sihat selalu. Hai. Kopisanangan. Kopisanangan nogi, RJ Vlog Mancing. Ti, okuro nabar di baino ti. Mangasok oku po d hiti Mahsuri do baino. Hello. Hello, Kang Masdi. Apa kabar? Selamat pagi. Hari ini saya mau tanam lagi padi, mangasok. Tempat kami mangasok. Okey, saya kasi run saja kio. Hello nogi. Hello, Ajlia Awang. Okay, let's go. Okey guys, saya mula sudah mangasok. Saya satu orang di hari ini sebab anak-anak saya diorang peperiksaan, peperiksaan online. Macam nilah kerja di kampung, kawan-kawan. Mangasok, marabuat. Saya mau minum lagi, kawan-kawan. Saya haus, saya belum minum dari tadi. Okey, minum oku po, tuuhan oku. Hello, Jila. Hello, Bidin. Ipag. Hello, Kasmia. Tuuhan oku. Aa ku po nakainum tinu. Okey, so mongoi oku nawagu do mangasok kio. Siou dokoyu, aa ku di kabalas lo. Hodit ku dokoyu lo. Hodit komen dokoyu. Intangan ku tinu ndo kio. Saya sambung lagi mangasok. Okey. Tadau. Harap-harap tadau masambay no. Saya mau rehat dulu kajap, kawan. Saya panat. Okey, kawan-kawan. Mirehat po toruhai, odipon. Lupuhon lo longon ku. Hai. Hai semua. Siou kio, aa ku nokito no komen dokoyu. Nanti saya lawat kamu. Bah, yang belum subscribe yang kawan-kawan yang ada lawat channel saya, kamu pigi subscribe tu kawan-kawan kio. Saya merehat dulu. Saya punya tangan lupuhon. Okey. Iti no ti, inilah saya punya tabasan. Ini bukan saya punya lah. Saya pinjam ni kawasan saja ni. Orang punya sawah padi ni sebenarnya. Jadi beginilah keadaan di sini ya. Iti no ti keadaan do hiti ti. Oh, di ilot totok ku di. Yang saya baja yang baru-baru, baru dia subur. Dia ada air baru subur. Beberapa hari yang lalu, au kopio osubur. Agian nawaigan. Pemamun nabajaan. Dia sumuni-suni nogi di. Tomou-tomou nogi lot. Hodit. Roun dau. Hai Jila, apa kabar? Nanti saya lawat kio. Okey, macam nilah keadaan di sini kio. Soropod untuk intangan dot tangan tambalut. Okey, saya sambung mangasok lagi balik. Kawan, saya sudah siap mangasok, manumpos lagi. Jadi ini saya punya padi Mahsuri, sikit saja. Padi kio, jelas kah? Nampak? Tidak jelas kan? Jadi iti no ti Mahsuri. Ini Mahsuri ya. Hai, Inai Polo, hai. Ya, mangasok hari ni, baru saya mangasok ni untuk yang padi yang cepat lah. Jadi, lebih cepat daripada tahunan. Terduluan lagi bubuah. Okey, saya rasa sampai di sini saja saya punya live ini ya. Jadi, kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Nanti saya balas kamu kio. Lambat ataupun cepat, saya pasti akan pergi ke tempat kamu. Okey, bye-bye. Pounsikou tu mangintong ti video ku, ti video dit au songkuro. Bye-bye. Bye-bye, Ma. Kakalu pongintong ko no. Hino ko po. Sosonongon dokou hino. Kirim salam po dokou hino.